Diggame seno Kafatse televizhiina yidu sondo. Nu saata buna Tsaratsene yeke yeke woriya um woyna bi tane Admasu Petros da tane habtu doniti. Debubo yafa woddos atsende kilile tatane, Gambelle hizbende kilile tatane habti diggane diqe maddosi zorra Mizan Amaniko ga'en. Giddise guzore habti diqe bokisko akisiri tunkitke diqa eboyiri maddos Yesus risko Dokter Injiner Negash Wageshiko nashen. Woriya tukeneri Debubo yafa woddos tate dans qabe attum dorcay kadakako hayboto. Debubo yafa woddos atsende kilili tate aqisosabi Dokter Injiner Negash Wageshi barqay obsen wosa nante shane tantsa sapme ente sheni dukiti gatsiti nante kilili tatendis salame gosha gatsiti hizbendis danisi mintsoshencha kititoses goch kesembe. Hizbendi kititose kita nante kililende bore sheni bestose tsadhite irtendi habti tatisoshencha irtendi bonnoseren boka imi qapha wotoshencha kita minthi kititiri bonnoses elqisembe. Kontrobandan yeka yeke wonjale kitendi qay nante kililendi gatsiti wosha imoshencha kita kititoshencha bonnoses kesembe. Hizbende gortiqe habti kititoshencha, habti do'oshencha, habti diqoshencha, barbara gatsitoshencha, mele boka wobtoshencha, nante kililendi federale salame tsadhitane laagisoshe ministera habti gatsiti kititoshencha bonnoses irse mestadadera Dokter Injiner Negash Wageshi elqisembe. Zina nante taren qaren nante kililende zorra habti omphen elqende sheni wursethi bonnose minthi elqende sumi boka imi darajja kesi gama gamennes sisembe. Gambelle kilili irse mestadadera meesena Alemitu Umudi yare sumi uniforme bariqay de'ennes wosa obseneri nante kililendi beshe enta habti ishine geshane de'enencha de'ennes wotnko minthi yamoshencha koytisoses goch kesembe. Salamane tsadhite limate uniforme kitende sumi damba done nona ochqes habti ekonomine maabarabi mirqe sumi de'en nante kilile hizbendi onthe boka habti do'iri bonnoses elqisembe. Kilile sheni onthe gaana obti boqe ek bonoshencha de'enda nante kililendi danetosere gorto sheni obtobti bestose irtendis wotoshencha salamane tsadhite sumi minthi kititiri bonnoses meesen atsena Alemitu Umudi kesembe. Salame ministere minister azi naazi Mamed Indiris barencha nasheneri wotnko irtitko goshencha onthe boka wobtoshencha nante kilile ukurondi minthi kititiri bonnoses arsisembe. Nante kililendiko habti gatsitoshencha yerkaden kuyendis onthe kite sumi feshoshencha onthe Ethiopia diqa woshtoshencha boniri bonnoses goch kesembe. Debubo yafa woddos atsende kilile goshe mirmire keta Bongi mirmire maykelane Bongi katame aqisane habti darajjesen gutilendiri mola derendisko ime kitako kititen. Indanen Kafathe zona aqisosabi mesen Indashaw Kabbadiko partane tatane domsen kita ekibonsiri mini kititoshincha ochen. Dakako hayboto. Amidanen Kafathe zone aqisosabi mesen Indashaw Kabbadiko zona beshe gijendisi denersi utisi ere boken kice omtendiqa hashiko beshe wutetako wodkari denersko utisen. ገቢ አቅማቸውን እያሳደጉ ያሉበት ሁኔታ አለ። ስለዚህ ወጣቶች ናችሁ፣ ተግታችሁ የሚሰሩ ከሆነ ብዙ ፍላጎት አለ። Hare goshe kiti qarenindiko gija dane gidisko meskari woyen eriri gutilendi kadisen goliri miniko kititba beshe elqendiko den eriri kita kititba lamako eboyiri zal'e gabe bokako den nabbosirko kayay. የት አገኛለሁ ብሎ ጥያቄ ያቀረበበት ሁኔታ ነው ያለውና ምንም ሳት Gutilendiri nu baqa kesa bonner sirisko boni nudan naagisos. Hare elqe sumi ga'iko hare kiitis kititi maaden kilile goshe biiris maayiqa galatos. Dere maadako ga'en eren bestosi kiitako besen goleri. Debubo yafa woddos atsende kilili goshe biire xaafe keete halafma azi naazi Yohannis Malakiko babaqin badaniqa kilile taata limaate aafe kiita kice omtende sheeni diqis besson deenersko nashen. ተግባራት እየተከናወኑ ነው። እንግዲህ የተለያዩ የሌማት ትሩፋት ኢኒሼቲቮች ውስጥ Nu kilile beshe gaaxos kiitendisi kititon kiite sumi feesho shencha deen limaate turufata inishiva gortiko arso sendiqa dere bora neythi hizbendiri bonosh moola bontha nu daani naagisos iyezos elqane mirqen mirqane issa iyezon kiitis xalmison erisko aakisa bonnos kiita naagisos iyezos kiitako zemison deen. Bongi katama qise kantibazi naazi Asmamma Addemiko maykela Bongi katami deen kiita kaye gutilendiri dere diqise boken goshi qaroshencha kadisen goleri badaniqa galatisko bonthen. ደክሞ ነው የመጣው። ብዙ ጊዜ ውጭ አድሮ ዶሮዎችን አፈላልጎ ሲያመጣ እዚህ ሲደርስ ቀላል ይመስላል ሁሉ ነገር። ዋጋ ተከፍሎ ነው የደረሰው። Haris derisi deen goliqa beshe irten be'i dubton hari bonthen hantha nu be'iseren guthi bespa kadisbako nu gutilendi baasi laamiri kiitane besa naagisos. Derendisi onthisi um'i tara kesi naagi gaatha naagisos. Kantibaziko doomisen gutilende kiite goli xoox bonnos mankendisko xothi miniko kitito sherisko utisen. ቋሚ የሆነ ውሃ እንዲኖር ይፈልጋል። እዚህ አካባቢ ያው ለዶሮዎች ስለሚያስፈልግ እነዚህ ቀሪ ስራዎችን እኛ የምናስኬድ ይሆናል። Hantha imisos elqendisi tatisi endisqa haaxa gaxa yekendisko xothi miniko kititosh gutilendiko deen yeke yekendis gaathi woti wot woshkada kiite sumi besta naagisos. Bongi mirmire maykele dayrektorazi Zelalem Abatiko onthe goshe teknolojisi tamari gaathane arsise kiita mini mirqe sumi deenersko nashi eriko dere diqise sumi kiita kititon deenersko utisen. እንደ ግብርና ምርምር ተቋማት የምንሰራቸው ስራዎች ምንድን ነው? አዳዲስ ቴክኖሎጂዎችን የማውጣት Bongi mirmire tequwama kititon deen kiita deen endiqa athis teknolojisi arsisi onthe kiitis aakisa kiiti qaroshencha koytiso serisko kiite boka besiko xalmisabe eriko ma'ane ma'e seerane minthe programa FSRP maadane uuche shaye bije omta kadisen melane melisis kelisen moole derendise obtantha nandise xoxa uuche kontale mayndine habti katami deen diqise silxana wosten laftanthe nante gutilendirisko imisen. Eriko mane ma'e seera minthe programa FSRP maadane uuche shaane bishtanthe omte omta kadisen melane milise kelise moola obtantha nandise xoda uuche kontale mane habti katami deen diqe silxana wosten laftantha nante gutilendiriko iminersko nashen. Gutilendiri darajjaysin yeka yekendi kadbako iithiko arkadi teknolojiyane arsusoshta yezos elqe gorti ga'i darajjaya kiiti qaren. Derendisko maramaris ariyen deen naazi Toab Iddimi badaniqa Tophiye beshe dere yarendi deenersko elqisi aththako xooxe paakeja gaathtke goliri koytisosi gaaxa dankay yezi gutilendiri imisen derendi onthe yarendi kadisen goliri barako wokkise giida deenersko yezen. ቦቫንስ ብራውን የሚባል የእንቁላል ጣይ ዶሮዎች ናቸው። እነዚህ የተሻሉ ተብለው የሚገመቱና Bovans Brown yesus moola onthis bokkos derendisi onthe wuxxeta immos yarendi hantha bishtanthe omtiqa obtenendi kadiseren derendi onthis umpha gaaththa immos yarendibe. Ere maadis wosten gutilende sheniqa gutila Saamel Yeshani baarena Beteleem Xaggayne imisen maaderikko galati minikko kititosh yezen. Eren um'isi onthe gaaththiri maadane kaalane koytiso serisko nashen. Gobe worade Dishin antinne daraje timirte keete astamarendine tamarendine Bongi yeke yeke golendisko keerikko been. Tamarendi imisos timirtane habti phorendisko aro shencha kadise kiitako ontha kadisen golendisko be'i. Bare elqa um'usoncha kadisa ontha Yesus elqako imen. Woriya tu Keneri Gobe worade taate dansqabe attum dorcay kadakako hayboto. Timirte na'endi tamarsose timirte qay boorandis ariri koytisoses Gobe worade Dish nantinde timirte keeta arsesembe. Timirte keeta astamarendine timirte na'endis zoone sheeni de'en athe kiitendisne yeeri kadennendis keeri besennes kesembe. Timirte keetin astamarazi Abarri keeri bo'osere sheeni nashenneri timirte na'endi wotnko boqe ga kadennes ariri koytisoses ariri aarara dopha aro shencha bonnoses gochkesembe. Abarri nashenneri timirte na'endi atha kadennesne yeeri kadennes boqe tatn aroshen aarara de'en dopha phon xaafon biri bonnoses gochkesembe. Keeri bo'osere sheeni timirte na'endi nashenneri boore sheeni de'en turista bo'osendis maadhitathi yin yeeri kadennendisne atha kadennendis onthisi laagitiri bonnoses wotnko na'e na'iri bontho shencha bonnoses gochkesembe. Hare sibsabe sheeni timirte na'endi haanenche boqa besiri efkari woon Gobe worede dambane isporte xaafe keetane zoone dambe isporte xaafe keetane poolise xaafe keeta Kafathe dambe buune muuzeeme halafmazi daraktera Tashagari Taaddesis baar astamarazi Abari galatembe. Keeri bo'osere Baarite faspasane Kafathe zooni dambe muuzeemane Tongolli Abduro Salame meskidane inze wodiyen de'en Andirache Madani Aleme qeese keeta gedami de'ennes keeri be'ennes kesembe. Beshe enta hizbende ooca kadisi eqen gabe oociri wosha danise ners Catti worade taate keytisane Bilxiginne parte xaafe keeti halafmazi naazi Katam Kafalikko nashen. Kilasteri ojji qabalikko mese mese ukkurendi danikko gola pirqikko gabiri zal irikko emisen. Woriya tu Keneri Catti worade taate dans qabe Dakakko hayboto. Gabis doomise forgami danen Catti worade taate keytisane Bilxiginne xaafe keeti halafmazi naazi Katami Kafalikko taata taten aqise irta kadisi eqen kori kilastere ooca worade taata wosha imen iyezikko elqisennabi gabisko doomisi hizbendisko hashshu imirsen iyezi ba elqakko utisen. Eren worade taata onthisi aqise irtendisko daraje darajen wosha immon deeners nashi imisen qaye kori kilasterende oociri issa kadiseren taata kelisen boka imma kititi wosha dano shencha kadiso sirisko nashen. Hare gaba bore atsendi baqa kadiskada meexe xalle woradilko zal'e boka kadisosh iyezikko ba elqakko utisen. Naazi Katamikko gabisko diqisiri banne banne danitiri de'en gaaxa beshabe iyezi hizbakko gabisi diqisiri diqe limatane onthisi aakiso shencha oocen. Hare golisi maadhiso saabine wofendi wodduseren ontha kadisiri kiita mini xalmisa naagisos yezen. Gaba baqa kadiskada keeta gixi katamakko kadisiri diqis eboyiri girisko habti wokkisiri naagisos wokkisiri maaya tunki atha kitito shencha elqisen. Goshi dannos gaathendine arsisen phora kadisen goliri melane melisis kelisko onthe mais naagiso serisko nashi. Hare gaba qabalendiri woradendiri hizba gaathe sumi besha gola um'iqa obti diqiri goshi dannos gaathane arsisen phora kadisen goliri menale melisane kelisko onthe maisko giddisa naagiso seris nashi. Hare gaba qabalendiri woradendiri hizba gaathe sumi beshe gola um'iqa obti diqiri giidabe yezen. Ere gola issexoxa nante hektariya um'en aaka deenersko utisen. Ere programa yeke yeke goyne babendine doomisen ere sumikko ojji timirte keete astamarendine tamarendi ba daniqa bochane yeke yeke wosa obsos xaabisko giddisen. Hare gabe doomise porgami Catti worade taate keytisane Bilxiginne parte xaafe keeti halafmazi naazi Katama Kefali, worade Bilxiginne parte xaafe keeti politikane hizbe danse zerfe halafmazi Alemi Zawudine worade Bilxiginne parte xaafe keeti parte aderjajete zarfe halafmazi Akilil Alemayne katame diqe konstrakshine xaafe keeti halafmazi Admasu Addeli, worade zorre keeti nidhisen komte halafena atsena Abebash Abbebisi daakka taate kiitatsendi meese meese boqe gannendi meexe qabaliqa woyen wofendine bore atsendi dani firqa zal irko misen. Meese nu televizhin haydho sondo. Hantha boniri yeke yeke woriya intiri bonson intine hafta deena bitane Admas Phexiroos da. Eqe nu programane hafti doneti yaza xaafen diggen.